Dammaw Zomi, ZNTV Kalsim News tangkona panin ong muak ing. ZNTV panin Tulsa tualsung thuthang, Zogam thuthang, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona ong nei ning. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng: Arkansas gun gei-ah misi luang khat kimu. Tulsa khuapi sunga luang Arkansas gunpi khang. Myanmar World Cup USA 2019 vai zaksakna. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Celebration Asia event at Gathering Place. US gam sung University, College, High School sang manthak teng lungdampihna. ZDF in Dalkhai khua ah khawmpi bawl. Lamzang khuataw ah mawtaw khat tuahsia. Teeklui khua ah lampi kekna le tuikhuk honna pawi kibawl. Zogam ah sangsia siamahten thusinna tentan nei. Hangken ah Kawl phungzi sang kihong kik. ZDF pan TPC sang kah tengin certificate ngah. Tulaitak Zogam khantohna. Manipur HSLC result thei ta. Chin party thum kikawm. Kawlgam ah mihing in mun ngah ta ding. Kawl Pasian minthang khat kekin kha. Zangkong ah Muslim le Buddhist buai dektak. Naga le Kawl galkapte kikap. Asia gam ah a masa pen neih kibang kiteng thei. Indonesia President kitelna result zaksakna. India election ah Prime Minister Modi mah in ngah kik. Indonesia gam ah lungphona nasia mahmah, mi guk si. Australia gam kitelna ah PM Scott Morrison in gualzawhna ngah. Pi Huai Go Lun le Tang Kham Za Thawn in hong nusiat dahpihna cih teng tangkona ong nei. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna ah a kisam banga zat theih dingin Chicago khuapi a teng Sia Thang Thawn Mang, Sia Mang Pu in dollar 50 piakhia in ma hong pangkhawm ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Thuthang a kicing zaw in. Tulsa tualsung thuthang, misi luang khat kimu. A beisa May 20, 2019 ni zingsang lam nai 10 le lang hun in Tulsa meiphelh nasemten 91st le Riverside kiu a Arkansas gun nawl ah misi luang khat mu uh cih thu kiza hi. Tua a mu uh misi luang pen sekhin lota ahih manin a mi kua cih kipsakna om zo nai lo hi mah le a beisa May ni 10, 2019 ni a tuikia i sanggampa Peter Zam hi dingin ki-um mawh tek hi. Tulaitak siavuanten a sit laitak uh hi-in a sawt loin a mi kua cih kitheikhia ta dingin kilamen hi. Arkansas gunpi khang. Tulsa khuapi laizanga luang Arkansas gunpi pen guah tam luatna hangin a beisa May 22, 2019 ni a kipanin khang cihtakin hong khang ahih manin Arkansas gunpi tawh a kinai a om mi tenna mun pawlkhat lauhuai dinmun a om ahih manin Tulsa palikten kihemkhiasak cih thu kiza hi. Tulsa khuapi sunga Zomite a lomtenna kim a om River Spirit Casino zong pawlkhat tui in tum ahih manin kikhak hi. Pasian in i thungetnate hong dawngin khuahunte zong hong hoih deuh ta ahih manin tui hong khan beh nawn loh dingin kilamen hi. Ahi zongin nisim thuthangte ngaikawmin pilvangsa a i om tek ding i kitheisak hi. Hih banga tui hong khanna ahang ahileh a beisa ni thum ni li sungteng guah tam luatna hangin Arkansas gunpi naklama om Keystone Dam tuibempi ah tui tam lua le tui tamna zui-in a khah ding zah uh hong khahkhiat uh ciang tuikhang hong kipan ahi hi. Hih dan a tuikhanna pen a beisa 1986 kumin khatvei khang ngei cih thuneite in gen uh hi. Myanmar World Cup USA 2019 vai zaksakna. Tulsa khuapi bulphuh biakna pawlpi lian khat ahi Myanmar Christian Church MCC pawlpite vaihawmna tawh a kua veina Myanmar World Cup USA 2019 pen May kha 25, 26, 27, 2019 ni sungteng in thupi takin nei ding uh hi. Tulsa khuasung khuahun hoih lohna hangin a beisa a i tangkona a mun kizang nawn loin lamtun nuam le a naizaw 9850 South Elwood Avenue, Jenks, OK 74037 ah kilaih kik hi. I thungetnate Pasian in ong dawngin khuahunte zong ong hoih ta a, ahih manin Tulsa khuapi le a kimnai-a om Zomite va pai a tha i va piak tek ding ZNTV tungtawnin i kitheisak hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuasung a om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC Bus ah zakap naitha 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC Bus ah assembly mechanical naitha 13 le 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Zomi tampi nasepna thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, naitha 11 le pia 15, nasep hun second shift nitak lam nai 4 le lang pan zingsang lam nai 3 le lang, naitha 11 le pia 15, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bekah hi loin a dang mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phih theih ngap lote ading Sia Hau Suan Khai phone number 9182006184 ah huhna kingen thei ding hi. Celebration Asia Event at Gathering Place. Gathering Place te vaihawmna tawh hong tung ding June kha ni 1, 2019 ni ciangin Asia Event bawl sawm uh ahih manin ei Zomi sung pan lam, dance, lasakna le khutsiamna tuamtuam a lak nuam i om leh a manlangin Zomi Innkuan Oklahoma Chairman Pu Hau Suan Khai phone number 9182006184 tawh thu na kizak nadingun ZNTV tungtawnin kong theisak uh hi. Dam maw Zomi, ZNTV News tangkona program panin ong muak ing. Tutung kong tangko ding thu ahih leh USA gam sung le leitung mun tuamtuam pan university, college, high school te pan sangman thak Zomi teng tangkona ong nei ning. Kei ka min Kham Lun Niang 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 hi. Oklahoma State Glenpool High School pan sangman teng. Khatna ah Tang Pau Sian Mung, nihna ah Tang Pum Gen Zo, thumna ah Lia Man Khawl Nuam, lina ah Tang David Piang, ngana ah Lia Cing Man Nuam, gukna ah Tang Thang Lam Mang. Jenks High School sangman teng. Khatna ah Niang Bawi, nihna ah Dim Cing, thumna ah Dim En Cing, lina ah Lun Lam Cing, ngana ah Zam Sian Cing, gukna ah Cin Sian Dim, sagihna ah Cing Sian Dim, giatna ah Nuam Sian Huai, kuana ah Lian Teng Khai, 10na ah Thang Biak Khai, 11na ah Cing Sian Khawm, 12na ah Nang Cin Khual, 13na ah Pau Mun Khual, 14na ah Cing Deih Kim, 15na ah Cing San Kim, 17na ah Thang Sian Kim, 18na ah Zam Thawn Kim, 19na ah Lun I Lam Tung, 20na ah Thang Sian Lam, 21 Al Za Lian, 22 Khai Muan Lian, 23 Niang Deih Lian, 24 Piang Sawm Lian, 25 Man Khat Lun, 26 Mang Dim Lun, 27 Nuam Sian Lun, 28 Sing Deih Lun, 29 Cing Don Man, 30 Niang Sian Man, 31 Mung Hau Mang, 32 Hau Sian Muang, 33 Khup Sian Muang, 34 San Sian Muang, 35 Thang Sian Muang, 37 Dal Muan Mung, 38 Lang Sian Ngin, 39 Esther Cing Lian Niang, 40 Kham Lun Niang, 41 Man Niang, 42 Lun Sian Nuam, 43 Vung Lam Nuam, 44 Lian Pi, 45 Piang Pu, 46 Kap Hawm Sang, 47 Lun Sen, 48 Huai Zun Siam, 49 Sut Sian Siam, 50 Thang Sian Siam, 51 Khup Suan Thang, 52 Vum Khan Thang, 53 Kam Tuang. 54, Sian Piang Tuang. 55, Thang Lam Tuang. 56, En Deih Tung. 57, Nang Sawm Tung. 58, Cing Ngaih Zo. 58, Cing Ngaih Zo. Tua tengin Jenks High School pan gualzawhna ong ngah uh hi. A banah Daniel Webster High School pan Lia Thang Lun Huai, Victory Christian High School pan Lia Esther Toi Lian le Tang Daniel Kham Ten zong high school gualzawhna ong ngah uh hi. Georgia State Atlanta pan high school sang man teng, khatna ah Lia Cin Thawh Cing, Cing Cing. Nihna ah Lia Niang Sian Muang, Mary Muang Nu. Thumna ah Mary, lina ah Sen Cing. Cih tengin gualzawhna lukhu nelkai ong ngah uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A zom ah USA gam sung university le college pan sang man thak teng, khatna ah Tulsa khuapi a teng Pa Lang Khan Mung SB tapa Tang Do Hau Cin Khup SB Khuppi in a beisa May 17, 2019 ni-in New York State Buffalo khuapi sunga om Medaille College panin Bachelor of Science in Business Administration tawh gualzawhna lukhu nelkai ong ngah hi. Nihna ah Jenks khuapi a teng Pa Cin Lian Pau le Nu Niang Vung te tapa Tang Cin Kim Mang, Mangno in Northern Oklahoma College panin Art of Science in Business tawh gualzawhna ong ngah hi. Thumna ah Zangkong khuapi a teng Pa Kam Khan Dal le Nu Dim Do Cing te tapa Tang Pau Sian Tuang, Tuangpi in a beisa May 13, 2019 ni-in Oklahoma State University, OSU panin Bachelor of Science in Business Administration tawh gualzawhna ong ngah hi. Tulsa khuapi a teng Pa Mung Pau in a beisa May 23 ni-in Community Care College panin AOS Business and Industry Management tawh gualzawhna ong ngah hi. Pa Thang Go Khup le Nu Ngin Ngaih Dim te tapa Tang Kham Khan Khai, Khaipi in DC area kima sang minthang khat ahi Loyola University Maryland pan Bachelor of Science in Mathematics tawh gualzawhna ong ngah hi. Pa Khai Khan Dal, Pa Dal San le Nu Cing Khan Dim, Nu Cing Pi te tanu Lia Niang Lam Zo, Lam Zo in DC area kima sang minthang khat ahi University of Maryland, Baltimore County, UMBC pan Bachelor of Arts in Psychology tawh gualzawhna ong ngah hi. Zomi Pasian nasemte sunga a lawhcing mahmah le Zomi ten i angtanpih mahmah Reverend Doctor James Ngul Khan Pau le Sianu Eng Za Dim te tapa neubel Tang Tho Si Thang Lian Mang in Denver khuapi sunga sang minthang mahmah ahi Denver Seminary sangpi panin a beisa May 18, 2019 ni-in Master of Arts in Leadership tawh gualzawhna lukhu nelkai ong ngah hi. Tutung a gualzawhna ong ngah khangthak Zomi lia le tang khempeuh ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak a, a neih lai maban khempeuh Topan gualzawhna ong piaksak zel nading thu kingetpih hi. MBA lukhu nelkai ngah thak lungdampihna. Anlang khuami Pa Nang Lam Cin Sum, Sum Tawng le Nu Cing Ngek te tapa neu pen nihna Tang Dal Suan Lang, Langno in Adventist University of Philippines panin Master of Business Administration, MBA tawh gualzawhna hong ngah hi. Anlang khuami Pa Thang Suan Khup le Nu Lian Khen Niang te tapa neu pen Tang Thang Kim Tel in Adventist University of Philippines panin Master of Business Administration, MBA Finance le Accounting major tawh gualzawhna ong ngah thei uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Zogam thuthang. ZDF in Dalkhai khua ah khawmpi bawl. Thupuak Thang Suan Kam, State Information, ZDF. Zogam Old Dalkhai khua ah Zogam pilna lam le i Zo ngeina khantoh nading khawmpi pen Zomi sungah NGO thahat mahmah, Zomi le Zogam a ding na lian tampi a semkhia khin le a sem laitak ZDF te vaihawm siamna tawh a beisa May 11 pan 12, 2019 ni sungteng nopci takin bawl cih thu kiza hi. Hih khawmpi sungah sialtal khat le voktal khat go in Dalkhai khua le khuakim khuapam pana ong paikhawm mipi 800 val kipha cih thu kiza hi. Hih khawmpi a sum bei za ahih leh teng 200 val bei in khual pan a paikhawm khempeuh lamsap, nek le dawn sik uh hi. May kha 11, 2019 ni-in Old Dalkhai khua hausapa in hun hon thugenna nei in ZDF State President Doctor Pu Paul Pau in Zomi le Zogam sung pilna lam khantoh nading le i Zo ngeina i tualsuak lai lam khantoh nading le thumanpha tampi genna nei in, nitawp ni May 12, 2019 ni-in khuanu khuapate ulian lam, khanglai lam, lia le tangteng le naupang cih danin khen in kimawlna tuamtuam tawh ZDF tuailai khangnoten a mawlpih khit uh ciang nitak lamin khawmpi bawl leuleu in Zo ngeina lam le Zo lasakna a kipan dak lam tuamtuamte tawh kidemna nei in a khatna a ngahte teng 1, a nihna a ngahte tul 80, a thumna a ngahte tul 50 le a dangte zong letsong piakna cih bangin ZDF State President Dr. Pu Paul Pau te nupa in piakna nasiatakin nei cih thu kiza hi. ZDF phungcing semsem in Zomi le Zogam a zun zo semsem dingin ZNTV in thu i ngetpih hi. Lamzang khuataw ah mawtaw khat tuahsia. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam Tedim khuapi huam Lamzang khuataw Tedim Rih lam paina tai 7 le falong 1 le tai 7 le falong 2 kikal ah May 20, 2019 ni zingsang nai 5 hun pawl in Prado mawtaw khat brake ngah loin Lamzang khuataw lamkawina pan lamkhang ken pi 300 a thukna ah lengkhia in tuahsia cih thu kiza hi. Mawtaw tung a tuang pasal thum le numei khat hi a, Zangkong pana hong pai hi-in Kawlte vive kici hi. A tunga tuang khempeuh si uh a, a mawtaw zong toncip in siamang ci hi. Hih tuahsiatna tawh kisai Tedim Salom Dongtuak Huh Kipawlna SYC, Tedim Youth Fellowship TYF, ZYA Lamzang khangnote le Tedim meiphelh zum nasemte kipawl in haksapi takin hong nusia Kawlte miluang li tawm uh cih thu kiza hi. Misite lakah mi nihte pen nupa hi-in Tedim ah Kawl ngeina tawh vuina nei pah uh a, a dang phungzi khat le pasal khat Zangkong lamah kipuasuak cih thu kizak beh hi. Hih ci banga a kisap hun a huhna a piakhia kipawlnate le a kihel mimal khempeuh ZNTV in zahtakna lianpi i pia hi. Teeklui khua ah lampi kekna le tuikhuk honna pawi kibawl. Thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa May 18, 2019 ni zingsang nai 7 hun in Tedim khuapi huam Teeklui khua ah mawtaw lampi kekna le tuikhuk thak honna kinei cih thu kiza hi. Hih honpawi ah ZCD MP Pi Cing Ngaih Mang le Rural Development Department General Director U Khan Zaw le vaipuak nei uliante kihel thei uh hi. Sepkhiatna pen khatna, Teeklui khuasung falong 5 a sau lampi kekna, nihna, khuazang bup zat ding tuikhuk galan 500 a ta tengki khat zong kisemkhia a, kumpi RDD, Rural Development Department, fund budget teng 100 le Teeklui tate kihelna teng 20 a kigawm teng 120 tawh kisemkhia cih IPRD media tungtawnin kiza hi. Zogam ah sangsia siamahten thusinna tentan nei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam Tedim khuapi sunga om High School No. 1 le No. 2 ah a beisa May ni 10, 2019 ni a kipan tan lang pan tan nga dong le tan guk pan tan kua dong a hilh sangsia siamahten Kawlgam bup pilsinna system kilaihna huhau in textbook thak tawh sang naupangte laihilh zia ding sinkholhna tentan nei cih thu kiza hi. Hih thusinna ah Tedim le Tonzang Township pan sia siamah mimal 1500 val bang kah uh a, Tedim Sakollam No. 1 High School ah tan lang pan tan nga ciang Primary School sangsia siamah 600 bangin thusinna nei thei uh hi a, Lawibual No. 2 High School ah tan guk pan tan kua dong, Middle School sang sia siamah 900 bangin thusinna nei thei uh hi. Sang sia siamahte thusinna tentan hun pen May ni 10 pan 24, 2019 ni dong ni 15 sung sawt hi. Tedim khuapi sunga sang sia siamah thusinna tentan omna hangin mi tam tuam mahmah a, niangtui sai, an sai, moh sai ten van khawng tuam mahmah ci-in kigen hi. Sang sia siamahte thusinna tentan pen Tedim Tonzang Township bek hi loin Kawlgam bup ah hih hun mahin a munmun ah thusinna tentan nasia takin kinei cih pilsinna zum lam pan makaite khat in gen hi. Hangken ah Kawl phungzi sang kihong kik. Thupuak Pu Thang Bawi. Tonzang gam Hangken khua ah kum 20 val a kikhaksa Kawl phungzi sang khat May kha 16 ni-in kihong kik cih thu kiza hi. Hih phungzi sang honpawi ah Kawlpi panin Kawlpi phungzi mangpipa kihel in phungzi 27 va pai uh hi. Sang honpawi ah Hangken khuami MP Pu Thawng Khua Mang in lungdam koh thugenna nei hi. Hangken khua in miuh a ngah nading MP Pu Thawng Khua Mang in deihtak a hanciam laitak hi-in, hih phungzi sang honna zong miuh ngah theih nading hanciamna khat hi dingin ki-ummawh hi. Tulaitak Hangken khua ah inn 120 kiim om a, sak pan khang pan Hangken khua ah a teng ding mi a zolsan laitak uh cih thu kizak beh hi. Hangken khua a pemthak peuhmah sikkang le sing pia uh hi. Tuate piakzawh nadingin sak pan khang pan le tuipi gal khat dong pan hanciam in pangkhawm uh cih thu kiza hi. ZDF pan TPC sangkah tengin certificate ngah. Thupuak Pu Thang Suan Kam, State Information, ZDF. Maymyo, Pyin Oo Lwin, ZDF pan Teacher Preparation Course, TPC sangkah ZDF khangno mi li tengin a beisa May 11, 2019 ni-in mualtung mi pilna lam tawh kisai kipawlna Rice Pyin Oo Lwin khuapi ah kha 9 sung Teacher Preparation Course kah uh a, gualzawhna certificate hong ngah thei ta uh cih thu kiza hi. Hih TPC course pen September kha 24, 2018 in kipan in February ni 10, 2019 in laisin man a kha 3 sung practical bawl uh hi. Tintan kah pen mualtung mi nam 10 kihel a, mimal 55 pha uh hi. Zomi le Zogam a dingin ZDF pan khatna Tang Thang Thawn Khai, nihna Tang Thang Khan Gen, thumna Lia Cing Gin Zam, lina Lia Lun Lam Cing cih teng kihel thei uh hi. A lungdamhuai thu ah Best Teaching Award laihilh siam mi thum kiteel a, tua mi thum lakah ZDF pan Tang Thang Thawn Khai zong hong kihel thei cih thu kizak beh hi. Tulaitak Zogam khantohna, thupuak Pu Thang Bawi. Zomite khuapi khat ahi Lamka le Singat kikal lampi hoihtak kipuah laitak cih thu kiza hi. Singat le Behiang kikal bel kultal hoihtak kizutsa ahi hi. Kawlpi Tedim kikal lampi pen deih bangin hoih zo nai lo hi. Tulaitak Sapanken a kikek laitak hi a, lampi kikhak pahpah hi. Tedim Tonzang Cikha lampi pen tulaitak Zomite inntekna gam sungah a hoih pen hi dingin kilamen hi. A tamzaw kultal kizut khin ta a, mun pawlkhat bang sia kik ta hi. Tonzang gam ah lam lianpi i nawk khak loh ahi khuate lakah Tuimang, Tuimui, Zampi, Haicin, Dalkhai khuate in khuasung lampi kultal ngahin nasep kipanpan ta hi. Tedim khuapi sung nylon kultal zut kizo kuan ta a, Tonzang zong kipanpan ta hi. Kizop kikawmnate hong nuamto hanhan ta a, electric khuaphelep mei kisam lai mahmah hi hang. Tedim le Tonzang gam ah electric mei noptaka a zang thei Kaptel khua bek om pan hi. Manipur HSLC result kithei ta, thupuak Pu Thang Bawi. HSLC cin a tomin a kilo ziau High School Leaving Certificate tan 10 laivuanna May kha 18 ni-in Manipur State bup ai kitel ta hi. Result pen online ah et theih dingin kisuang khin a, sangnaupangten a roll number uh tawh manresult.nic.in, ahih kei leh manipur10.jagranjosh.com cihte panin ki-en thei ding hi. Tutung Manipur State bup ah tan 10 laivuan mi 37,138 pha a, 27,740 in gualzawhna ngah ahih manin 74.69% in gualzo suak hi. Kumpi sangte panin 53.77% in gualzawhna ngah a, private sangte panin 82.30% in gualzawhna ngah hi. State bup ah Thoubal le Kakching district te hat pen a, Lamka le Pherzawl ten a thumna ngah uh hi. Chin Party thum kigawm, thupuak Pu Thang Bawi. Pu Zo Zam makaih Chin National Democratic Party, CNDP, Pu No Than Kap makaih Chin Progressive Party, CPP, le Pu Ngai Sak makaih Chin League for Democracy, CLD party teng kigawm taktak ta uh cih thu kiza hi. Kigawm ding a kithukim uh sawt ta a, kumpi lam panin May kha 17 ni-in kipsakna ngah ta uh hi. Party thum kigawm in Chin National League for Democracy Party, CNLDP, cih party khat ah kigawm ta uh hi. Ahi zongin a makai ding a kiteel uh kul lai ding hi. Kawlgam thuthang, Kawlgam ah mihing in mun ngah ta ding, thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam a sumte tungah mihing lim kisuang kik ta ding ci thu kiza hi. Central Bank a Vice Chairman ahi U Su Teng in May kha 17 ni, Naypyidaw ah thusaite mai-ah a genna ah, tukum bei ahi kei leh mai kum sung peuhmah Bogyoke Aung San lim a tuang sum thakte kizang ta ding hi ci-in genkhia hi. Aman a genbehna ah a design kilaih thei zel banah security feature hoihtak koih kul ahih man a, a zekai hizaw ai zong pel lo, 2020 kum ah kizang ta inteh ci-in genbeh hi. 1988 kum buai khit Kawl galkapten thuneihna a lak vua kipan Kawlgam sumte ah mihing lim tuang nawn loin ganhing lim vive tuangsak uh hi. 2018 kum in Kawlgam innpi panin sumte tungah mihing lim tuansak kik dingin thu khentat khin uh hi. Kawl Pasian minthang khat kekin kha, thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam a Kawlten a biak ngiatngiat a Pasian minthang khat uh ahi Caih Thi Yu tattung kekin kha cih thu kiza hi. May kha 15 ni zan nai 10 le a lang pawl in kekin tawm dengkha ahih manin a tungtham kizukin tawm vom ci hi. Hih tattung pen suang tung a kilam hi a, a suang pen khat le khat kimat taktak loin huih lakah amah le amah a kikhai lingliang ahih manin lamdang salua uh a, a biak uh ahi hi. Kawlgam sunga om Pasiante lak vuah a minthang mahmah khat ahi hi. Zangkong ah Muslim le Buddhist buai dektak, thupuak Pu Thang Bawi. May kha 14 le 15 nite in Zangkong South Dagong a om Muslim thungetna mun thum, Kawl Buddhist upna khengval Michael Chaw Hmin makai-in mi 200 khawng in thatang tawh va khakcip uh hi. Muslimte zehtan hun ahi Ramadan hun laitak ahih manin khasia mahmah uh hi. Buaina a piankhak ding kumpi lamte patau mahmah uh ahih manin May kha 16 ni-in tua kikhakcip thungetna munte Zangkong palik mangpa makai-in va hong kik cih thu kiza hi. May kha 16 ni mahin Mimiu a om Asia khuavak, Light of Asia phungzi sang a phungzi mang Seng Theih Tha makai-in tua Muslimte lingpak kang, white rose piakna va nei uh hi. May 17 ni zong Buddhist khangno pawlkhat Zangkong Dagong a om Muslim biakinn Bahadur Zafar Shah Dargah mai-ah lingpak kang tawh va kigual uh a, biakinn sung pan thunget khit ciang a pusuak masasa tua lingpak kangte pia uh hi. A makai Thet Swe Win in a genna ah, hih pen White Rose Campaign, lingpak kang cialpi hi, kilemna ding deihna hi ci hi. Lingpak kang ngahkha lakah Bogyoke Aung San te tawh a kithat khawm Kawlgam salpha lak a kihel vuanzi U Razak i tapa U Tin Min zong kihel hi. Hih buaina a makaih Michael Chaw Hmin le a lawmpa khat thu kibawl pah cih thu kizak beh hi. Naga le Kawl galkapte kikap, thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam le India gam nih ah phual a nei Naga thautawi NSCN-K te le Kawl galkapte May kha 16 ni-in nasiatakin kikap uh hi. A kikapna mun uh pen Naga Kupai Ocho Khuanya Dita sunga om ahi Lahe khuapi uk sunga Kawlngiat lam hi ci hi. Nitak nai 2 pan nai 6 dong nasiatakin kikap uh a, Kawl galkapten NSCN-K te phualpi January kha 29 ni-in a buluhsak ban vuah Naga makai mi nga matsak lai uh ahih manun, tua panin lungkim lohna a kikhol toto hi dingin ki-ummawh hi. Kawl le NSCN-K ten 2012 kum April kha ni 9 ni-in kilemna a bawl khin uh hi a, matthuak Naga makai mi ngate Khandi Miuhmah Police Station ah May kha 16 ni-in thu bawl ta uh hi. Leitung thuthang. Asia gam ah a masa pen neih kibang kiteng thei, thupuak Pu Khawm Pau. Taiwan gam Parliament sungah May kha 16, 2019 ni-in neih kibang kiten theih nading thukhun deih metang 66, deih lo metang 27 tawh suak taktak a neih kibang kiten theih nading kipsakna nei uh hi. Taipei khuapi Parliament innpi mai ah me khiat ngak neih kibang deih mipite in nuamna khitui tawh na muak uh hi. President Tsai Ing-wen in pha hi a cih hunhun a kipsak ding ahi hi. Indonesia President kitelna result zaksakna, thupuak Pu Khawm Pau. Nungkha sunga a kibawl ahi Indonesia gam kitelna ah President sem laitak ahi President Widodo in 55.5% tawh gualzawhna ngah hi ci-in Indonesia Election Commission, KPU in May kha 21, 2019 ni-in tangko khia uh hi. President Widodo in metang 85,607,362 ngah in, amah a dem galkap mangpi lui Prabowo Subianto in metang 68,650,239 ngah hi. India election ah Prime Minister Modi mah in ngah kik, thupuak Pu Khawm Pau. April 11 pan May 20 ni ciang ni 40 sung vilvel dawl sagih tawh kitelna a bawl India General Election ah PM Modi mah in gualzawhna ngah kik cih thu kiza hi. Mipi million 900 val in me khia a, a beisa kitelna sangin million 10 me khia tamzaw hi. Tutung India kitelna ah a kilunglut mahmah diakna mun pen PM Modi kuangluina Uttar Pradesh State tunglam teng hi-in, kitel masak lai-in Modi Party ahi BJP in zo a, tutung in zong BJP mah metang tam pen ngah zo kik ahi hi. Indonesia gamah lungphona nasia mahmah in mi guk si, thupuak Pu Khawm Pau. President Widodo a gualzawh kikna hangin amah a deih lo mipite in Jakarta khuapi ah May 22, 2019 ni lamdung zui-in daitakin lungkim lohna lak uh a, damdam in mipi so tektek in palikte tawh nasiatakin buai uh ahih manin mi guk si-in 200 val liam cih thu kiza hi. Palik galkap 30,000 in buaina bawl mipite banzial uh a, makai mi 20 val mankhia uh hi. Australia gam kitelna ah PM Scott Morrison in gualzawhna ngah, thupuak Pu Khawm Pau. Australia gamte in Parliament kitelna May 17, 2019 ni-in bawl uh a, Prime Minister a sem laitak Scott Morrison i kibel pawlpih Liberal pawl in lamet kholh loin tutna 150 lak pan tutna 76 tawh gualzawhna ngah uh hi. Hih kitelna ah a thahat mahmah Labor Party in tutna 65 ngah in, a dang Independent ten ngah uh hi. Independent ah mekuang a lui Prime Minister lui Tony Abbott nangawn in a kimuan mahmahna mun ah tutung pen lel dipdep mawk ahih manin lamdang kisa mahmah hi. Pi Huai Go Lun ong nusiat dahpihna. Tuikhal khuami USA gam Indianapolis khuapi a teng Pi Huai Go Lun Vangaw beh kum 63 in a beisa May 21, 2019 ni-in sunglam damlohna hang tawh mual ong liamsan cih thu i zak manin ZNTV in nakpi takin kidahpih hi. Pi Lun luanghawm zong tuni May 25, 2019 zingsang lam in Indianapolis khuasunga om Zomi pawlpi khat ahi Faith Assembly of God pawlpite makaihna tawh Reverend Thang Tawm in vuina nei khin cih thu kiza hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap a lungleng khuangai khempeuh i biak Pasian in hehnepna hong piaksak nading ZNTV in thu kingen hi. Tang Kham Za Thawn hong nusiat dahpihna. Tonzang khuami USA Charlotte khuapi a teng Tang Kham Za Thawn Congluai beh kum 54 in damlohna hang tawh a beisa May 22, 2019 ni-in hong nusia ta cih thu i zak manin ZNTV pan dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong ong tung ding May 26, 2019 Sunday ni ciangin SDA pawlpi ngeina zui-in Pastor Suan Lian Mang makaihna tawh vuina kinei ding hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian in hehnepna ong piaksak nading ZNTV in thu kingetpih hi. Tutung ZNTV pan news tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi.